Matthew, setentvcke 3. Mv nettv take omof Cane Paptisv Cutev vnrawv ofvn erkenaket, momet, Cem vkerrickvn eticaks, hvlwe em ohmekketv vwolicusekv, maket. Momet, Opunvkv en hake vnrawvn huehket, Hesaketvmese em vyetvn etetakuecaks, en nenen lvpotlvken hahicaks, maket, owalv Esiyv opunvyecet okvte heyv este mv omekv, maket vlakvtes. Momen mvn Cane rvcce-kuphe essen accet, cusse sewvnaketvn etetackv sewvnaket omvtes. Momen tvffo noksv, momen fo semvnole en cvmpe en hompetv tates. Momof Celuslvme, Cutev, Cotvne hvcce vfopke este omvlkvt vsosset oh vpeyvtes. Momet en holwvyeckvn e ohonvyaken, Cane Cotvnvn ak paptisvtes. Momis Falvsevlke Satusevlke esyomat sulken paptesvm en yicen hecof, Cetto honvpse toyatskat, cvpvkketv vlvkvranat em pefatkvks, estimvt ce kicvke haks? Monkv vkerrickv etickv oricen em etten hayvkes. Momen, Eplehame purken oces, maketv vkerrickv vkerricatskvs. Hesaketvmese heyv cvto vsosse hopuetake Eplehame em mahece tayet omen ce kicvkit okikv. Momen hiyomis pucuswv eto enceskv take oh wakkes. Monkv eto em ette heren hayekat vtekat tvcket totkvn tvk wihoket os. Vne mehenwvt uewvn es ce paptisvkit omis vkerrickv etickvn. Momis cvyupv vlakat vne svm yekces, em estelepikv en cawvye taye heretv orvks. Mv Puyvfekcv Vcakan, momet totkvn es ce paptisvkvres. Mv este esem weskv enke ofvt, momet nak en nerkv en cesketv heren hvsvtecvres, momet en teleko vteloyet tohton vtehvres, momet en talesse totkv vsleko tayan es nekricvres, kicakvtes. Momof Cesvs Kalvlen atet Cotvnen Canen em vlakvtes, paptisvren. Momis Canet em vsehvtes, Vne min cv paptisetske tayes, momat vnen vm vlaketske haks? kicet. Momen Cesvs em vyoposket, Hiyomat vm vkvsvmvs, hiyomen fvccetv omvl sohfvceceyvre momat tayet omekv, kicvtes. Momof em vkvsamvtes. Momen Cesvs paptiskan vpakusen uewvn enkvpahket vcemkvtes. Momen, hecvs, sutv en hauhakvtes. Momen Hesaketvmese em Puyvfekcv pvce-howe omet hvtvpket oh liken hecvtes. Momen, hecvs, opunvkv en hake hvlwe atet, Heyv Cvppuce vnokecke, mv ofv afvckusvyat tes, maket pohkvtes.